Yu ba sa ma ka, shümong hatü noknyü nyiuhi chong. Values, family, social and moral. Haba chin bung ma hande yang shu ai ni ke. Ngai lapu ka ma kai ba lap lam long long ya ai chin bung ma hande yan. Si jong pi ne yu ba thungam si ba ene hau ba si ba kai. Chim si ne shu ai yu ba yu ke ai su ai. Kalap ba si ba sham ba kai. Ni ong ma le chi ne tu ki long chi ne yang yu ka hau ba. Chi ne tu ngai tu ba lak tu. Hatü dai ba sham ki ai chin bung ma han dai yan. Ka long i ha ba ka dong long i na thi mai si. Long i na thi mai si ka chang ko ka dong. Yang believer mo hi man hang koi na ba pa. Pa sa si ka long i chin ka mo hi man ba ka dong ni ko ka chin bung yu ni ki. Alang ai su ko ki hi kon. Ju sang pa lam ka kam bung ni no nya. Lam long i kan hungai. Long careful life. Long kan hungai lam bung i ka lam nyam si. Ba lai sa pa sang i ba kai. Ba nyam si ni ong a lai lam bung ba lai. Lam ka kan nya. Ha do ya. Ka dong nyu lai ong bang shu jing dai lam ta nyu ba chi ni i ni ki. Lau poi tong mai na pa ka jep pa pa jep ha ai na ka mi. Ha ma poi man ya ai na ka mi. Ka dong nyu lai long i mong mong si. Ha ba kai nyu ba chi ni i ni ki. Shu jong, lam pong, shu li ni shu. Lam pong kan na hang, lam pong nyu i jong kan na li. Lam pong i shu ai ni kai na ta. Hatü, lau pun na li bai lai ha pa sang ha, lau pun na han bai na thai ha pa, i tau pa nang pa, lau pun kan na hung bai sai da kung da pa mong sang, ha bai ni ong ha le, nyo sam mai pu huk na tang i, ha ba kai lau pun yung ka lum ha pa tuk hang i ka, hang i ai tuk bai ai nyo sam mai ni si ni nyu pa, chi ni i ni ke. Si ni chin yong si nyu pa ka dok nyu ha ba yo. 21st century si chi ni i ni ke. Mi ha ba digital world or technological world. Ka dong nyu ngoi ya ni ni dai, ka dong mu ki ni computer mo na ta kai nyu dai ba. Ka dong nyu ku ho. Ka dong nyu cha ku ho pa chi ku yong si ni ke. Mani pai dai ba chinai pudan padan ka chini macham gan sang ba. Shoi lam ni shu, light facility ni shu, yung facility ni shu. Na manung mo yang chin na dang ba. Hatü ge dan ka ge kin nyamai, nyai dai ai, mong nyau samai ni shu, haan chamai ni shu, Malaysia ni shu. Haba ka long i hang i ga nyu ba ni ta. Chinai pu hi ba tan ka macham gan sang ka hi ni ki. Sijong chinai tan sama. Sang e mukai. Nyu nung chong nung mun man si. Kakang mun nyum si nyu bai dia. Swiss ka shum shu ti yung amai sang ta ni ke. Swiss ka shum tu tu ta lai cha cha nuk. Lai ni lang ai nyu ni ke. Haba kai ko ka tong nyu cha ku bo. Nyu hali fashion, design lo lo gam bo ogi ai cha cha ni ke. Lau buli tawai ta palak ta cha, haba kai tau cha, sham ni ba design cha, nyu ba jang ba lam ba ka cha, oh, the changing world. Chai lai ya ba ka tong ni ku hok ka chin bu si ni yong si ni ke. Si cha ong ma jam chinai la an ga, mong mai shuai, chinai nyiuhi chong ta ki lang ga shu an sang ga, chinai mindset, chin ka suli mong ai already rooted. Tenglang yu ai nyu dai ba chin ka namai ba ha na chai lai o. Sak o ni ong ha le chai. Mong ai nyu dai ba na chai o ba hang o nyu dai chi ni i ni ki. Lau ba ka nyu ba selfish nya. Lau ba shi mu na dai ba. Lau ba long han mu dai ba. Mi tu bai ba ni i ba. Mi hang i ba ni i ba. Ngai ha bai ka ha cheu. Hang tang ha bai ka ha cheu chai. Lau ba shi mu na tai ba selfish. Chi ni halai i ni ki. Mukhu dai ba lak su. Ka kang mi a long i ku bu mai gai o. Ka kang mi a long i ki best friend ku mai ku. Ka kang mi a long i snyak mai lai a cha o. Ku bu ma best friend na nung o ba. Chi so ma best friend nung ba gai ku bu ma best friend na nung o. Ku bu ku ma ku ba. Ku bu mai mi ai na duk okpa, mi mai na duk pun na ya okpa. I'm okay, but you are not okay. Ngai a chu bai, nang na chu. Ngai e bung ya han, ngai e bung chu bai, nang e bung na chu se e ba. Ha, suli lai ba chin ni ya ko. Man ba na lai o, chin bung man ba na lai o. Long ba mun ngai hu, first ngai hu, pau ma long ba lau hu ya hu, pau ma man ba mi ka shu hu. Macham o chini sorry ne okpa chinai suli lai ni ki. Ai mong cham nya na anang ngai bung te ki. Ngai o ba yan na te i tuk pagi. Ngai o ba na te i tuk pagi. Sai chini ni i okpa chinai suli lai. Kupu ka mang na tuk okpa. Haba chinai suli lai already rooted. Chin tu new dai ba chini ni yak tuk okpa. Ha ko chini i. Hangko ni sing ngai si, shümong hada noknyü, haba ya a sung sung nyu, chinai chong nyam, chinai lak tuk sung, shümong ni sui pai ba hangko nyu malau ni sui, society ni sui nyu ba nang lak tuk malau ni sui. Menang ko chingkung ka pa ngai, ai ni nai, yung chingai nyu ba nyam hadu ngai. Yang nyu jun ngai si chok. Hangko nyu sing ngai. Hangko ma ni ong hale nyu ba yang nyu ba kok ong ni di. Hanang ka chin nyu ba haba shümong a chinai ngam shu. Chin ngam shu. Hada chin nyu ba haba ya chinai background, chinai chong nyam. Hada haba shümong ka chin ngam shu shümong ka. Hangko li tekan ngan lam ba halai chong pang ni ki. Sa iyai manai pang ni ki, tong tekai manai pang ni ki, lam ba haba shümong ko pang ni ki. Hada haba shümong ko home sweet home, ya, home sweet home. Haba shümong a, anong ni institution long ba nyulang mo. Haba chinai ching ba long ba industry, institution long ba nyulang mo. Hatu mo, pau ma lum nyan ba, pau ma nyau sam mai ba, pau ma mong lam ok ba, sam haba ya, chin nyu ba sam. Chinai pukhi sam, wongi pui di ba sam ngai cha ong, haba sam mo, long ba standard sam tu mo, chinai sam long ba, chinai sam ngam tum ba, chinai sam nyo sam mai ba ni ke, menang ba, haba shümong ai, unconditional love. Ya unconditional love, papa hai ni sui papa, mak ni papa, limit ni sui papa, haba shümong ai ba chini tang ni ke. Nyiu ba yong hui ba ha ba, u yak yong mong na ham, shu yak yong mong na ham. Haba pang ya, haba shümong ai won tang han. Mapa institution, matau shümong ai yau, haba unconditional love chini na tang wi. Ajo chinai samai muna, chinai nyiuhi ba ko mun chini ha tang ni ke. Hada mong lam ba, haba hung lam ba, haba ya, haba samai muna chini tang ni ke. Hiba ko yung chingai, tau mai ba, tau wang mai ba, go dai ba nang ba, ha yam nang yung an chingai si, sinak ya mai dai ai, na ti tang ai. Papa haba yung chingai haba tau ya ai, ya an yung an chingai si, papa ka han da ke. Hada long ba ya mai hau da, haba ngui san da papa mong ai suan, hajo papa ai mong na long. Papa ai mong na long ni, nyu jage. Su jong ma jong papa lai chipa, papa pu pa chipa, pa yai. Ngu jang ai nolak ma sang ka papa ai long ni mong long ai, yung mong ai su bi yung pila ni. Haba kai, kanong nyu ka haba tu yo, ngai pu papa ai ngai macham mong na long pan che de. Hada nyiuhi ba tu yo, ngai pula ko ngalai hai, ngai ko macham mong na lo bahan se. Mong lam ba, hung lam ba, haba ya lo pulai shümong ai muna chini tang ni ke. Cham ba mu ga, lam thum shu dai ba. Kanong ni ko lam thum shu dai ba lam lo, lo ni ba. Haja ong, mong tang ai ba, i ko bu pa ba lam thum shu ba, haba samai muna chini tang ni ke. Hanai sing ngai si lo, shümong hanai tu pa, sum nyu ngai nu pa. Ya lam ngai pa ngai nu pa. Hachok haba shümong pa nyu pa. Haba tu sing ngai si lo, chibai mo hu ning in mong nyai da pa. Chibai mo nu mong ni sat na pin ok pa. Ya, mo nu mong ni sat na pin ok pa. Pa sai chini halai yok ni ki. Mani lai bong nyat lai lo, haba ali ku haba nyat ta si macham ga hin sang lo. Halai, Jisu Krista i samgeba, yong sangga gong samai samgeba, lap ya ai. Krista yang yu lang hang tung lang yu ai. Yong sangga geba sam, yu lu pa la yong namang tu ok. Gang lo mi kai pa yong namang tu ok. Ku pa yong pa yong namang tu ok. Gong samai lap ai. Eba, haba chini halai i ni. Chini, kadong ni ka chini macham ga sang ba. Kadong ni long i nang nu kung i mok ai dai ni ke. Long i mok ai dai ni ke. Kadong ni education tang han chingai si. Kadong ni mo pi mo ko lang han chingai si. Nang nu ko i haba kai chin long i mok ai haba kai dai ni ke. Sang halai chini. Kadong yung kihikon, kadong yung kihikon long i tang ni ke chinai nak ni ko, chinai chi suka. Hada, mo pi mo ko long i haba kai angai dai ai, smile lai ba. Halai, ubo kung ka 1 lakhs and above lintau tang dai ke. New mitre, halai lang kai kusinima. New mitre, halai lang kai kusinima. Haba kai, chi ni tong ing ka, mupi muka, kihikon ka long i, sisa lai lo dai ba chi ni i ni. Mupi muka, kihikon ka sisa lai dai ba ma chang i. Kala ngai sa ka tung lang i ba chi ni haba ka sayan, a sing sung i ki. Kala ngai sa ka tung lang i ba sayan i tu kong, kong chama. Education without God. Economic without God. Ka lang no ka mupi mo, ka lang no ka kihikon. Hada. Miyang, yang ko ka pia yang dahan. Chi mo ngai sam than ka than ka, pia ka pong chong. Nangai ha ko ngai, nung ti dai ba ka. Nangai ka lang ngai sa ka sayan i tu kong ka nang ka. Ku hang ka ha lo dai han. Mung pong ju yung ka ha mung tu ka mai lo dai han. Ha i yung ka, yu yung ka, drugs sa ka. Nangai ka sai ka tas ma ka. Ka lang ngai sa ka nangai ha sayan i tu kong chama. Ha tu mung pi dai han long yo si ni bai. Ha tu mo pi dai han long yo si ni bai. Kala ngai sa ka nangai sayan i tu kong chama. Doctor lai ko kong, engineer lai ko kong, mong haman na si lang pi. Mong haman na si lang pi. Mani mo na ang pai ka yu ti ni. Mali sa mai ni pan. Mani mo na ang pai ka drugs sa pai, mali sa mai ni pan. Cho mo ngai kang mo no. Lo ka pi ya yu sa mai yak ta kan. Cho mo ngai kang mo ka mai ya. Mukpung chungnung tu kajak tu kan. Hanang mo kadong ni kihikon tu khe bakai. Kadong ni mo pi mo ko laman kai khe bakai ha. Chi ni hat hai mo tu. Kadong ngai sa ka tung lang i ngai sa i tu pong sa ma. Ha kai ngai chi ma nung ti dahan ko pi ki nyam ba. Yo, nung ti dahan ko pi ki nyam ba. Nangai ha la ta la yung ko sinyak kai tu kon ko mong ko tu ngai ni si. Mi nang ka nung ti da jo ka lang i pi ni ngai han. Ka lang i pi ba ngai lang han. Nung ma nyai si ngai, mi nyai si ngai lang han ka lang nyai bai. Hanang ka chin, ka lang lang chin ma nyung dai bai ka chin nyam ba nung mi heo mi si. Hanang ka ka lang ngai sa ka, tang lang nyung lai sa yai ku pama ha a sung sung nyung. Chung mai kang chung pa te, a mui mai si pa lang tu. Ha mung yi ka yi ma nai lang ai lang lang ka nyung jao. Ha mung ma tung suk ki ba. Ha mung ma citizen mi si ku si nyak ma. Ha jong chung mai kang chung pu hu ba ha de. Ang bunga ha ngai yung pe belai. Ang tu sing mong sang ne su. Chung su sing mong sang ne su. Thai ba thai belai. Kan tai. Yu ha nai yu ngai. Tas ngai. Hi bak tu ku ne yung pup sam ne e, pup sam ne yung. Pang mi pang ko pe de. Mu kai e han. Ang kong i mai si observe bai tu. Ngam kong an bunga akan na ti hu chong, ti hu chong. Sinak mong i, sini belaman ke nyu cika dong ni kuyan da nga nyu. Nini na ti hu chong nung kembali sama nyu pa. Nini ti han beli nyu nyu ba. Nungai thani mong sam dekan ha nyu nini ha nyu ba. Hanang ka nungai ka ti hu chong, ti hu chong. Nungai ka mali sa mai lo mi nyuk ka. Hanang ka nungai hai hui ka pam chima. Nungai yang pun ka pam chima. Nungai pula ba hawang hua ma ka tok nyuk ka. Shu shu wai. Mai shi nyuk hu chima. Nang i chang nang i yang nung nang i lai du. Nang i yu di yang sai ne ini. Nang i alai simong ga nang i gu ba ha ga nang bam chi bi yung du. Nang i yang nung ga nang bam chi yung ha du. Yu yung cha yung an nang an nang an. Nang i yu yung pa nang ga an han nang an. Nang i yung pa nang ga nang nung nang an. Yo. Nang i yung pa nang ga nang i kong ka ke pe kai. Hanang ga. Pathai thong ap taba, nyui chong kalong i kan ngai nyu. Nyui chong kalong i li sang i nyu nang kesa. Amu ngai hai baga, amu kan na pam baga i tai. Sini Jisu ka pamai tha mang chong ai lam ta ka sini ke. Pamai tha chu su si, sha ta Kabu le samai pai ba phuk ta lo le ba pa ta ni siu. Lai in phuk ma le lo ta lo le ba pa ta ni siu. Pa ji thai jo phuk ta yan ba, pa chang thai jo phuk ta yan ba pa ta ni siu. Sang ni thai jo kan ha nai ha ta yan. Chang thai jo yu hu ai thai ai. Ya ai thai ha nai ha ta yan. Ali thai jo tas ngai nga ta yan. Haba lai fashion ke ni ke sang. Haba lai fashion ko. Hada nyu jo. Amu ka ha lo i kum bi in ba. Nang i haba doctor engineer lai ya jo. Nang tak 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 se da lai i te kun na to mai ko. Men jo mo quality haba nang ang. Nang a mak pia lai buk ja. Nyo, mak pia lai buk nyu jo gai ja. Nang maship ang ba nang ba, nang i maship ang ba nang ba, nang i yang yung ba nang i na pha chi. Yo, nang i simong ba nang i na pha chi. Kalang ni yang ni, kalang ni yang ni ha ni. Chumai nang nang i, nang i simong nang i haba ka pam chuma. Mak pia lai buk ba nyu gai ko nang. Mak pia lai buk ba nyu gai. Nang ka gai ka kam chuma yai ya nang ka. Hana ni ngu si ngan, ayo ayo ya ta ai. Thu mi lo, mi lo mi pa wa wa puk sa mai puk nya ai. Ha ngan ni absent ngan ai ta ai puk sa mai puk nya ai. Pa nyu mi la ni nya ai. Mi na mai mi jung ni nya ai. Pa nyu mi mai han jung ni nya ai. Khen da kus na ka ai se. Chin su nai mong ang la tui. Nung tung mai ba gai akan ma, yak akan ma, chin bung ba. Haba nying padal ba nying ba. Haba gai kakang nying ba, yang nying pukpong ba, a su su nying. Simong ai nying huk ba gai haba ga proper education. Chu sang ba lai lam ki hi kon. Chu sang ba ka dong nying nying hi chong ki hi kon. Nying han a si ba na tang ki. Nang i puk ba ha ba nyum nang ba bai kam nya. Nang i puk ba ha ba nyum nang ba bai kam. Nang i puk nang i mon u na ka hei. Phai me ga shi nya, me ga listen me ya me nyum nya. Me ga chim shu mai lo da nya. Han mi me ga thum sa mai na da nya. Me ga Sunday school lai na da nya. Me ga chai lai na da nya. Me ga youth thai lai na da nya se. Ha ka i ma nu na bai kam ni ma amai sa mai. Nung i pua ba, nung i kan chim cham ya, ha ka nung ba bai kan. Hanang ka, nung i nung ai ha ka, chu sang ka ki hi kon, he bak chu ku ka nung i nu tu. Si chau nung i he bak mai pai tu pai ka, nung i he bisa, mi he yo mi ya han. Yam mi mang ngai chau, khok mong ai mi siu ba, tau mong ai mi siu ba lawai tai ja chu sa ni ma ha tang ni ba. Yam mi mang i kan tang ni ba, kung bai ku dang ni ba. Hanang ga nung ai ha gan na ba ni, chung siu ngai nung i nung gan ni, ha ba kai ta tu bong. Si chau, nung i nung ai ha ba ka, chu ba education. Haba ya ambi hi ma, ha ku upi sa nyuk te. Haba ya ambu hi ma, ha ku upu sa nyuk te. Anye hi ma nyung ha, ha ya apa nangai ba hi ma, ha ya angku hi ma, ha ya unyu shu pu hi ma, ha ya unyu nangai ni hi ma. Sai haba kai, haba du ko, haba kai du du. Mini ngai. Halai mang ya ni, lai ya, samai na tang ha ni la, gam pa nang ko. Lai ni jo, nang kung na, apai sai ha nang chong pa ni. Lai na yu je, sai. Ibu kaya kai lai yu je. Aji sang ma na ga. Upi sai jang ko, unyu sai jang ko, nyu pan ga lai. Haja uwa, nong yu environment ni ba ha kai kai da nya, aji sang ma na lai na yu je. Yu jong kai ya kai lai yu je. Na ga aji sang ma. Apai sai nang kung ma jang pa na ga. Long mong ku tung ni. Nyu i bu bu bai bu ba hai. Mu kai ba ma. Nong yu ka nyu tai lan lai mi na. Ha no ngai hang ko ki ki ma. Haba yu kang ching ma. Mata wai tai cha cho ha no Hong, pin na shaw, tu hong jing a, ko mai lai ja ja, yung na shi ba nang ka, pin na shaw ba nang ka, haba pua, sinya pai bai la ka lai shuk tu, na lai ja jang mi mak mi mang tu, na lai ja ha shi doi mang tu. Yung na shi ba nang ka ga lai ti da ka jong ba. Shi to shai li puk shai da ba. Haba shai li puk ka chini. Tong ko li ai. Mo shi ai. He bak ju ka yung shi ai. Pi so ai tu chima. O mai lai ja ja. Haba puk ka pu ju ju ka jong ka han. Tong ko li ba, tong ko na li ba, long wi long long ni ba. Hanang ka chini yang ni wa. Haba mon le shi ni ba. Ba pu ni te. Sang jina exhortation punya ubai jin kenang hong kebang. Punya living testimony sinak ima. Living testimony. Hamu a living, but a living officer. Pani doctor, pani the director. Hamu a living the yang dengan the commission. Living testimony siya haka ibu di ma. Punya hidup apa? Punya hidup depa jin di ibia hon di ma jin musim mai si. Ubai ha tanda ubai ha tau le nya. Jin kuma punya ka yang moi man punya tu kan. Mai si ni atau yang pia. Uja lai sang punya halai ubai. Punya yu benang ka mai si ni halai yang opa. Malai education tang bukan ba. Malai admission, PD graduate kai da lai. Punya sok pi di dai ang ke isu bukan. Punya mai sa jo hardai. Mai admission kai tu. Wang kung jam ta se le i yang kamai. Menang yo tuk dengai, menang yo hang di hili. Punya mai hakai tong oli benang ka. Sini ngai halai yang sini ngai. Hakai ba testimony nyiu tü, ampung nyiu tü. Ampung ai pahalai, samang ka ampung i pang tü. Nang lamai ba tü wang kong ma ngai tü tu kong. Nang i chiu ba mi he ba, ha chiu ba tau tü. Haba kai ching mai kang ching ka, nyiu ba. Chinai sudai wang ang la tü nyiu mai long ni ba. Doctor ni ha si pu ba. Engineer pu ba, ya, long i qualified china ngai ok ba nyiu tü halai long i ni ba. Ngang kung an an bunga a ka so. Shümong long i ka, haba kai nyim ba man ba, haba kai so officers tü ngai ka nyiu tü long i ni ba. Amu ngi level, amu ngi kiye tü pa, amu ngi idai bai, amu ngi nyim dai bai. Ti dai han mi nyiu dai bai pa ha tho. Long nu ko long ngi. Amu ngi ni si tü jong ngi tong ko li ai. Ni ti de ke, yang nyiu yang ai do ko. Nyiu tü amu ngi life, living testimony long ngi ni bai. Haba kai nyiu mai tü, amu ngi tü kok ko tau tü long ngi ni bai. Hanang ko phai ha tü, phai nau tü. Sang sang sio nyiu tü. Amu ngi yang haba. Example, haba lap pi ja ai. Chinai noknyü ka, haba kai tong mai tü ok pa yang nyiu ko kong ai chama. Sini punya ko ngai testimony chini ya ba. Mani amu ngai lap pa, phai nang tü ya ai. Haba kai ka tong nyiu sungai sila. Long the message, haba ngai sa ya amu ngai ya. Chinai Phom noknyü. Pai dai ba ni ka nyiuhi chong ai dai ba chini ma chang ren chang ma. Chinai Phom noknyü ka. Chinai culture, chinai tekilung kumai, sinak identify ngai ba chini ini ki. Lap ba ka, man kumai, ham a, ham pang ki. Ham sa, example, ilung. Ilung se ija, yung se ilung ni ke, ham sa ma. Sokang sungai ilung ni ke ham sa ma. Haba kai, man mun pang pai, nanga ham ngai la, nanga ham sa ngai la, yo. Haba kai, man ni mun a sinak identify ngai la. Nyim ok pa, pai dai ni ka ba ka yung di chini, halai ini ke. Ku ba yung mau ni ku ba yung. Sinak kai ku ngai sinak ni. Mong jam halai kai mong jam halai kai sa. Isim ka. Nyam dai bai o chichi best friend ni. Yo. Chichi ni mong jam ba ka mang he. Sai habai identify ngai la ni. Hada nyana. Anong sai nyam dai bai ai chichi nyai nang ki. Ang ki. Nyana nyam dai ni ki. Anong sai jo ang lo lo ki. Jo chichi ki bu nang. Hada shong ba sai ma jam en sang. Shong ba yo, jum. Haba kai jum ya ai shi lan. Nang jum mai ha jum ka dai shi lan. Yo. Haba kai shong ba sai nyam ba yo. Haba kai identify ga yo. Nyiu ba noknyü ko ba. Chin haba kai nyiu ba chini halai ini ke. Chitao, chini noknyü thaka, machang gai shuan chang ka, chini shümong thaka, machang gai shuan chang ka. Haba kai ba, chang chalak hung ma ki lai dai. Chinang yu kai ba ni shu, mong chang yu kai ba ni shu, shang ba yu kai ba ni shu, chang chalak hung ma ki lai dai ba, ini ke. Hanang ka, ching wai kam ching nang lak ka, chi pung a, chini ching a mor kam ching gai sa nang. Phung am sing gai se ya. Lam pe jing gai sa mam se gai jing a. Koi ma nang yo pe tu a. Same age, stage pe yo pe tu a. Anang yo pe en jing pe ka. Anang yo pe en tu. Nya nang yo pe en jing pe tu ka. Nya nang yo pe en tu. Mong cham yo kan jing gai pe tu ka. Mong cham yo pe tu. Chini culture preserve gai sa mam. Chini chibung, ti dai bai ki yom, manung ni shui lai dai mani ki. Manung ni shui lai dai mani ki. Sang ka mo chi nyong i pai dai ki. Hanang ko, chini chini ha yin mo i thu ko. Haba kai nyiuhi chong tü ki lo. La ko nyiu sa mam. Chi ko mi me ka nyiu nya. Nang ni nyiu ba nang ka an ha phang sa ti ni ki mam. Sam ya ba ni ki mam. Nang ni nyiu ba nang ka che le ha na le ha ya ni ki mam. Na le ha che ha ya ni ki mam. An ni ka nyam ba nang ga ba nang ngai ba che ha. Ka nang ngai ha ba mu ba nang ngai ma ma ya. Nang ni ba phang ka ni ya, ka ni ba nyam ba nang chai ba nang chai. Ni nyiu ba nang ka ta ya ya, ka ni ki ma ma ya. Haba ma ka che na kan ma nu shin lo, long ta ki mam kam che ya. Haba ma a, long i han gai ma da ke, long i han gai ma da ke. Hanang ka sini ba lai da dang ong, nyam ba nang chai ba nang. Nam chong ba mai bang nam mai du ko ka. Nyiu ha ya ko, tang u ni di dai, nyam ma ya dai tu pong da, ba ha pu mu chama. Jing ku mu chang da ni, jing ku mu chang da ni sai, sa ku nyiu ni ba sa ba kai ke ni. He ba ku ka mai. Haba kai, Women Secretary nyiu be ba ko, ngai nam chong chi ngai sai, haba kai chong kan ngai sai nyiu be ba ko, nyiu ha, nam nyiu ko, ba ka na dai, Tung ko dai. Ku nyu tu mai, ku nyu mo na, ku nyu ku chu wan ko mi si. Chum sa man ka, ma thai ko dai. Thai ko lo mui, ok ko mui la ya ai. Chung ko mi Malaysia mai, ko ho mai, ko nyu san ai. Ha chi chung mi sa, ko tu ko so exchange ka ya. Chung ko san. Sa ka ala sing mai si. Ko nyu ka la ka lu ya ni su, me yo ni su, sa ka ni su. Ha chung sinang lo mi nyu ko ka ya. Sa ma mi da ya ko nyu tong ko li bi e do. Haba ya a sing mai ko bang lam ki. Jan li ba ngi, jing shu ba ngi ya ba, wang lam ya ai duk lam ya a shu ba yang ke, gai du du ba. Hanang go, haba ka long nyu lai, sa kung nyu ni shu ba society ma, tau wa yung ni shu bi. Dimapur sa ja de, Dimapur sa jing shu, jing shu long ni ba. Ham nyu bi au yung di village, pai mi jing ai ham nyu ni ba. Halai, a mui ya nang lu dai chong yu chong ai lu dai ku, o mi en ti ma bu lai. Ga ga lai, mu ngai, sa ten, i ai, o mi en. U ba en chang ba kong sa li ya ba u pha ni ba. U ba ku en chang ba ya ba kong sa li u pha ni ba. Chi lai kap ta ai ha ni ai. Long i sa kung nyu wang si, a sing mai si, anang ka ham, au yim di lai ham nyu ba ching ai ya, si nang pau i pa ya nyu ku ba, ga ka long nyu ya. Me nang ka halai te long ni si, halai ku ba ni si, halai na mai ba mi yau ni si. Anang ka, ham Dimapur lai nyu chong, halai am bu yim yim te te bu mi chong mi en, tas ngai ngal mo ko ha ba ching ai ni en. Haba ka ya, jing shu ka nyu ba jing mo bu i, sa kung nyu thak sa nyu da, sa kung nyu i jing bu kai. Haba ka i tuk shu ka nang ka, ham Dimapur lai ham ai jing, au yim ti lai ya, long i mai si, haba ka i nyu ai lo da ni ba. Hanang ka, mo bu da, mai a bu ka i hu bi ya. Sini jing bu mai, long i i dai chong. Sini jing yong sini bu long bu lai tau shu ka. Sini ham kong i ya ai, lak i hung ai na da ok jing ma. Jing bu sing lai si ya, jing bu mo bu ma lai ba me he. Jing bu nyu i ba lai ba me he. Mo bu han ga nang ka ma chang chien sang ka. Mo bu ki tu ngai, ngai on nang yu kung mi hin tik ok han ang yong se de. What I can able to contribute for the society. Malai nokni ka shu ok hanang. Ngai u manang ka part ya ok hanang. Malai hipak ka mai mehe dok ok hanang. Haba mai u tai. Nokni ka atui ka gai do, shu dai la ka gai do, unit ka bu mo bu ka gai do, council ka gai do, manang organization ka gai cha ong, mong lak manang ka che ai tu hong ya ba. Hanang ka mong lak manang ka che ai tu hong ba ai, nang ka mong lak ka sang si, nang ai service, ya selfless service, nang ai shu do. Haka ya, chini ba chang chong pho shu ba chang ba, chini nong ni, nang yang ni, haba ka long ni shi sa dai, lu dai ka chong ka han. Shi chong, chini mong ni, long ka han ba dau shu nang yang, long ka han nang yang, mang khang na shu, haba ka target na shu ni jama. Wang ai ong ka ong tu shu dai. Ni jai manang ong na lang ha ai, len tok dai bu kai. Jai bu ngai, hipak manang ong na lang ai kai shu cha, pu ngo pu ka ha ba an chong ko, ha chong pu chuk chuk pu na shu ni chong ha. Psychology sam ya ba kai ini ke. Hashi hup school ai ta ye u ba, hashi lai nyum nyoi tai ai movement ka gai ba ai, chong ai whole family picture, shimo mai noksa ka mai ha na gai, ku ye sai ki ni ke. Teacher in gai da, nang a lau song sa ba, pini ka nyum nyoi mai ba, pa ba ka nyum nyoi mai, mai ka gai da ba, haba na ba nyum ngan ba ngan pa ka ha ke. Yo, pai si jung jung mai si tai ai mai si ni ke. Hada gan ngabang ba ha lai chuma. Haba ha yo. Nyui mai mai si na nyui nugan bu ke. Ma ni nyui ba pho ni nyui ba si mong bu gai ni. Sai haba ku mon gai ba ai. Haba gai nyui lang ngen si ni ke. Haba kaya, shibung mai, chin bak ba shurai kong ang lak tho, Dimapur lai nyu ba, Longleng lai nyu ba, Kohima lai nyu ba, Tamlu lai nyu ba, Shillong lai nyu ba tho. Chin ai samai shu shim ka, nuni minamang ni ka, ngai meo ni ka. Chin ai samai sinak ba sa e shim ka. Satan mabu, step sinak paman mai si, long mai si, ngai Satan. Sam ko mai si sung ka, sam ka, si no mabu ni si, mak ni sak suk si ni si, tau chungan Tuhan sung, chuk lau tau tu si, washroom, latrine, urine, bathroom, ya ma het cha, long mai tang si lang si, long mai mai si, pe ma mai ngai si cha, pu cha, pu cha, ha an long mai si sai. Chim si lai la wa lai shu cha, lai nyu ba chim tho long mai si sai de. Ha ba tho ku lai shu cha, ba um nyim noi da mai si bu. U ba yung ma e, mau ni e, ka ya. Ha ba ni ba ni ya. Chi chi ku lai ku kai na ga long e, ya lak ko ko mai si na ke. Pagi sa ma long e mai si ni e ke ma. Sam na long i mai si tek tek ta ai. Tau mai long i ni ai. Ha ba ka thu long i mai si mun ka ai. Sai mi i haba kai chin ka observe ka ai. Haba kai ka ai lu da ne. Sai psychologist i haba kai ini ke. Hada, chung shu le shu shu ka, chin ai chung ke hu mai shu shu ka, chung shu development, chung shu tau lam hu mai. Haba chung shu ka, pamai sinak dun ke, pamai mo mo dun ke. Sai, chung shu te kilang i, sinak ka sa, e shu ke. Sai, haba kai, nyam ba man ba mi haba kai ini ke. Hanang ka, chin ai nyam nyu wa, long i kan mai, nyu han bong bong ke. Noknyu sini yu ba noknyu haba ya long i sisa lai tai ni ke, hada, pu ni la si, sini ba noknyu intellectual society. Suli ki hi bu nai noknyu huk chini haba bai ini ke. Ki hi bu ka na tha chama, long ba ching nyu la chong ching ha lai da ya. Long ba shümong lai chong, haba an bu ka ang ai nu chong. Ching yo lai haba hu pon ang ba, haba phang ba yu. Haba ha ki pon ba ta ai nu chong. Hanang da ki hi pon ka, kadong nyu nang nang ba cha mi, chin sisa lai tai nu kian, a sing shung yu. Mi nang ba kadong nyu, physical mai bai, kadong nyu long mi, a kan kadong nyu ngai. Su dong shuli mo na, shuli mo na tok tai ba, kadong nyu ku huk ka, chi bong yong sini bai. Hanang ka, kadong nyu wang long ma, chin bung cham katai han, nong mi phai da ba nang ka, ngai sa ma ka mai na ya han, tok ba lai ngai ha ma na i tok ka sa. Nyu i chong nong nyu ka, nyu i chong chin i ma cham bai han sang ko. Chin ai ham ko yang nyu wa, long i ya yang si. Chin bung permanent settlement, tan tok pa tan ni ti dai nyu han nang ka pai ni. We are here only for a short period of time. Hibang so huk sing ngai sing muna kadong ilai chin bung pai ai ni. Chin bung ni ti hu chong, kadong ilai nyu hu chong. Hibang mui chin ma haba, ni ti mai ba kadong ni tu bung de chin bung lo dai ni. Si chong, chin bung lo dai dai ka, haba kadong ni ka, chin lo dai chong tu bung an lam ni ke, haba ya chin ai footprint, chin ai lam ngen, chin ai lam ngen mon tu bung an. Hanang ka nung mai ba sina kaya nyupi, ka nung ba sina kaya nyupi, nung sa kadong ni ka, mani ki pun ni siwi, nyu nung chong nung na mani nyupa, haba ya nung ti da le ka. Amai hai mui ka, chuk ku pu chuk ku mai ilan. Amai shümong nyu hi chong bu mai, hada noknyu sina ki, nung nang, nung ai footprint nang, kadok nyu i ilan nyu han. Hanang ka, haba kadok nyu ki nyupi ya. Long i study gai ni wan. Nung long ko um pa wai nung ok pa. Khuing la ni wai nung ok pa. Achong machang nong nyu si en chang ka. Sho nyu ko nong nyu ma le ba gai ang han. Luang nyu ko nong nyu ma le ba gai ang han. Hakai gai si chang. Haba nong nyu a, chi mu chi gai pa e ta. Si chang, ngai bu ki chang mai bu ka bu, ngai service mai bu ka bu. Sa chi ni machang, chi nai identity maintain gai ni ke chang ka. Chi bung ma do, yau chi kai pai dai ka mi lam kan. Chi bung ma dai ka chi kai ma chau wa yau, sa pai sai, nyu a kan ma mi lam kan. Hanang ka lam puli ka, chi bung kan hung mong hai. Chi nai shümong yang ha ka nyu te, chi nai shümong yang ha ka pa te gai han. Chi bung ni, nyu gai ba, pa gai ba, nang gai yo. Nang i nang ai ha, nang ai cha ha, nang ai footprint gai ka han. Nang i nang ai ha, nong i pu, nong i no han ma, ak tu i no han ma, ka pu i no han ma, nang i hu kong ni siu kong chi ma. Nang pa gai mi hi nang gai. Nang nyu gai mi hi nang gai. Nang mu mu gai pa mi hi nang gai. Hanang ka nang i pu pa, mi ai ha sinak na le ak chong. Nang ai pu pa, nang ai shümong ai pa ha dang dang kong. Nang ai siap nang man kong kong. Pamai lai hu nang kian kong kong. Haba ya chin pu pa, ka wang i siu pa chin ai tin du mi ke. Hanang ka chin pa ki, haba hang pa ki nyi ngai. Chin pa kadok nyi ka, li ai hai. Ka nang ai nyu sa ma, se ka ngai sa ai tu mi pa. Tan pa ka nang ai tu mi pa.